Bol oei mơ̆ng tơdrong tơtă Amăn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei pơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rim năr đei hlôi bu lăm lu bơ̆n đei rơih iŏk lơ tơdrong phara băl, đei rơih iŏk tơdrong iĕ đĕch, rŏ kơ wă răm, mă lei chông anhăk tơdrong arih lu bơ̆n rim năr. Kư̆m đei dôm kơ rơih iŏk đơ̆ng lu bơ̆n kăl dêh tơpă, đei rơih iŏk kơnhăm trŏ kơ chăl arih. Tŏk bŏk đei lơ trong tơklah noh, lu bơ̆n athei pơm thoi yơ wă rơih iŏk tơdrong gơh gei păng Ƀok Kei-Dei lăp đon? Năr 'nâu, năr mă 7 khei 11, sơnăm 2025. Tơdrong tơtă Amăn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Michael Plemmons, kơ̆l ƀai: Rơih iŏk tơdrong arih wă kơ gơh arih. Lăm tơdrong arih rim năr, rim năr lu bơ̆n đei tơƀơ̆p dôm kơ tơdrong rơih iŏk păng drơ̆ng iŏk phara băl. Tơdrong arih lu bơ̆n mă tơpă đei noh đơ̆ng lu bơ̆n drơ̆ng iŏk. Na đei minh tơdrong rơđah tơpă, noh jơ̆ rim 'nu đei rơih iŏk. Dah yak năm lăm tơdrong arih, dah yak năm lăm tơdrong lôch, kon bơngai lu bơ̆n jing đei thoi yơ, noh đơ̆ng dôm tơdrong rơih iŏk. Rơbâu sơnăm hơdrol sơ̆, yua kơ rơih iŏk ưh kơ trŏ, ƀok Ađam păng yă Êwơ pơ̆k huŏng. Đơ̆ng noh, kon bơngai lăm teh đak 'nâu ƀơm tơdrong hơkăm tơdrong lôch gah bơhngol. Tơdrong yoch pơm kơ kon bơngai đêl đei pơjing wă yak năm lăm tơdrong ư-ang kơ Tơ'ngla pơjing, jing lu bơngai gah măng mu. Mă lei, tôm tơdrong đei tơplih kơplah tơpŭ kơ Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Sư pŭ iŏk jơhngơ̆m 'mêm mơnat, bơtho gah tơdrong 'mêm mơnat păng dŏng pơklaih. Yang Yêsu ưh kơ hơdrô̆ bơtho hăm nơ̆r pơma đĕch, mă hăm tơdrong pơm tơƀôh tơdrong 'mêm mơnat, wă kơ hơtŭt ƀơm lu bơngai jŭm dăr. Ƀok Kei-Dei jơ̆ 'lơ̆ng tơpăt, na tôm tơdrong yoch gô sek kơlang. Na yua đơ̆ng 'mêm mơnat, Sư wơh Kon pôm Sư pŭ iŏk tơdrong phak yua kơ đơ̆ng lu bơ̆n. Yua kơ đơ̆ng thoi noh, lu bơ̆n gơh năm jê̆ Ƀok Kei-Dei, oei lăm tơdrong pơgơ̆p păng rơih iŏk tơdrong arih 'nao đơ̆ng Sư. Yua kơ thoi noh, kơplah lui sơng iŏk Yang Yêsu đơ̆ng lăm tôm tơdrong arih, lu bơ̆n athei hŏk pơhrăm pơm liơ wă kơ trŏ ƀlep hăm bơngai đei tơdrong arih tơplih. Tơplơ̆ dơ̆ng, bơngai bu ưh kơ rơih iŏk tơdrong arih mă Yang Yêsu pŭ iŏk tơdrong lôch wă ăn đĕch kơ lu bơ̆n tơdrong arih, noh jơ̆ lu sư rơih iŏk tơdrong lăm măng mu tơplih kơ tơdrong hơdah, jơhngơ̆m păng tơdrong bơ̆ jang lu sư đei hơdai hăm klai gar. Tơdrong yoch rei lăm jơhngơ̆m kon bơngai dôm kơ tơdrong 'maih wă pơm kơnê̆, noh jơ̆ tơm đơ̆ng tơdrong yoch. Lu bơ̆n ƀôh tơdrong lei lăi băl kơ đe bu rơih iŏk tơdrong lôch tơplih kơ tơdrong arih. Chăl arih sư nhen thoi kơmăy kơdâu, yua kơ ling lang kơ kuăl kiơ̆ kơ hưch wă, kiơ̆ kơ kơdih. Tơdrong tơplih 'nâu tơƀôh phara băl. Đei bơngai 'maih wă kơ tơdrong jang pơm yŏng păng wă kơ đei ư-ang. Đei bơngai hưch wă kơ tơdrong arih hiôk jơnap, mă khan kiơ̆ kơ tơdrong thoi yơ, tuch luch tơm sư noh jơ̆ hưch wă kiơ̆ kơ kơdih, na pơtôch lăm tơdrong lôch khŏm khŏm lăm tơnâu ŭnh. Chăl arih lu sư ưh pă đei kơnhăm tơdrong kiơ nai 'nguaih kơ rim năr arih ăn kơ kơdih akâu. Mă lei đei lơ bơngai rơih iŏk trong yak năm nai, lu sư rơhing wă kơ đei rơngei đơ̆ng tơdrong chô̆ pơkơ̆ng gah tơdrong lôch gah bơhngol, na lu sư rơih iŏk tơdrong arih. Yang Yêsu ăn kơ rim 'nu rơngei rơih iŏk kơdih, sơng iŏk Sư jơ̆ Yang pơgơ̆r lăm chăl arih, dah kiơ̆ kơ trong yak năm kơdih. Dôm kơ lu bơngai rơih iŏk tơdrong arih chu yom kơ Yang Yêsu gô đei Sư tơplih đơ̆ng gah lăm truh tơ gah 'nguaih. Dôm kơ lu bơngai rơih iŏk kiơ̆ Yang Yêsu gô đei arih kơnhăm kơ tơdrong arih phara hăm lu bơngai kơpal teh đak 'nâu. Sư huay kơ pơ'lŏ hăm dôm tơdrong oei chŭr nuih hăm bơngai jŭm dăr, yua kơ lu sư đei jơhngơ̆m Ƀok Krist. Tơdrong arih lu sư huay kơ druh kiơ̆ tơdrong pơgơ̆r, mă druh kiơ̆ dôm tơdrong 'lơ̆ng hloh. Dôm kơ đe bu rơih iŏk tơdrong arih gô đei tơplih kơplah oei lăm pơgơ̆p 'lơ̆ng rơgoh hăm Kră Yang. Rim 'nu kơ lu bơ̆n oei dơ̆ng 'bơ̆t anăp wă rơih iŏk rơđah tơpă, rơih iŏk tơdrong arih dah tơdrong lôch. Đĭ đăng lu bơ̆n gô yak năm tơ trong chông ba truh tơ pơlei 'lơ̆ng, dah oei yak năm tơ trong ba truh tơ dơnâu ŭnh. Na ưh kơ đei tơnat ăn kơ lu bơ̆n mơn 'bôh kơdih oei yak năm trong ayơ, yua kơ rim kơ tơdrong arih rim năr đơ̆ng nơ̆r pơma pel 'bơm păng rơih iŏk noh tơ'bôh lu bơ̆n noh bu na gah bu. 'Bok Kei-Dei pơma khan kơ Môis khan kơ kon pơlei Israel kơplah lu sư wă mơ̆t tơ lăm teh đei pơkă ăn: Năr 'nâu, inh krao plĕnh păng teh pơm kơdranh ăn kơ inh, inh dan tơ'bôh 'bơ̆t anăp iĕm rơih iŏk tơdrong arih păng tơdrong lôch, tơdrong pŭn hiôk păng tơdrong hiap pơtê̆. Thoi noh, rơih bĕ tơdrong arih wă kơ iĕm păng lu kon sâu iĕm gơh arih. Bơtho Khôi Juăt chăl 30 trong 19. Kon pơlei Israel rơih iŏk 'bar tơdrong: 'lơ̆ng tơpăt 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei wă kơ đei pŭn hiôk, dah tơwih rŏng pŭ iŏk tơdrong hiap pơtê̆. Tơdrong bơtho noh oei bơtho tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n hrei âu. 'Bok Kei-Dei dan 'bơ̆t anăp lu bơ̆n dôm kơ wă rơih iŏk, na Sư krao lu bơ̆n athei rơih iŏk tơdrong arih. Yang Yêsu pơma khan Sư jơ̆ trong yak năm, 'lơ̆ng tơpăt păng đei tơdrong arih. Yôhan chăl 14 trong 6. Thoi noh, rơih iŏk sơng iŏk Yang Yêsu wă khan rơih iŏk tơdrong arih, lăp minh tơdrong arih pơgơ̆p hăm 'Bok dŏng pơklaih. Lu bơ̆n gô rơih iŏk tơdrong arih Kră Yang lăp đon, dôm kơ rơih iŏk ba truh tơ tơdrong arih 'lơ̆ng rơgoh păng đei pŭn hiôk khŏm khŏm. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang Tơ'ngla dan kon 'bơ̆t anăp tơdrong arih hăm tơdrong lôch, păng oei ling lang krao kon athei rơih iŏk tơdrong arih. Kon băt kơ chăl arih kon lơ wơ̆t rơih iŏk tơdrong ưh kơ trŏ, pơm kơ kon hmach na weh ataih đơ̆ng Ih. Apinh tơgŭm kon bơwei kơjăp lăm tơdrong pơgơ̆p hăm Ih. Na kơplah dơ̆ng 'bơ̆t anăp lơ tơdrong rơih iŏk lăm tơdrong arih rim năr, kon hlôh wao gơh gei rơih iŏk tơdrong Ih lăp đon. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, hăm đei lah sơ̆ bôl đei hmach yua kơ rơih iŏk tơdrong ưh kơ trŏ lăm chăl arih bôl ưh? Na pŭ iŏk đơ̆ng tơdrong rơih iŏk ưh kơ hlôh wao, lu bơ̆n mơn 'bôh tơdrong gĭt kăl kơ tơdrong rơih iŏk 'blep trŏ. Yua kơ thoi noh, hơdrol kơ wă drơ̆ng iŏk tơdrong kiơ, tơdrong kăl hloh athei krao khan apinh Kră Yang bơtho tơ'bôh. Na kư̆m athei lăng ming dôm tơdrong rơih iŏk đơ̆ng bôl kiơ̆ kơ nơ̆r Kră Yang, wă kơ băt hơđăl tơdrong rơih iŏk hăm trŏ kơ Kră Yang lăp đon. Mă hloh kơ noh, lu bơ̆n kăl kơ bơwei kơdih lăm tơdrong pơgơ̆p hăm Kră Yang Yêsu, jơ̆ trong yak năm, 'lơ̆ng tơpăt păng đei tơdrong arih kơ lu bơ̆n. Na đơ̆ng noh, lu bơ̆n gô rơih iŏk tơdrong gơh gei Kră Yang lăp đon. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.